Chalagi aki boni histi, chalagi aki boni histi, chalagi aki boni histi, abduli hest. Cut, Richie. Let's start again. Chalagi aki boni histi, chalagi. Cut! Don't rewrite the song. Just do it the way you did the first time, okay? Eskeda, chalagi aki boni histi, abduli hest. Chalagi. Richie, that was our fault. Eskeda ke yuta, chalagi aki boni histi. Eskeda, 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 koyo hega, koyo hega. That was good. That was good. Same energy, just try it again. Chalagi aki boni histi, chalagi aki boni. ᎦᏙ ᎤᏍᏗ ᏣᎵᏍᏓᏁ, ᏧᏣ? ᎤᏬᏚ ᏥᏃᎩᏍᎪ. It's gotta be clean, Richie. Each take has to be identical. Okay. So that we can edit later. Look, look, this isn't Mexico. ᏥᏣᎳᎩ. I live there. I understand the tradition of the song. They're always changing the lyrics. Oklahoma ᏩᏆᏛᏏᏙᎸ. ᎦᏲ ᏣᏅᏔ, ᏥᏣᎳᎩ. ᎯᏃᎯᏏ, ᏧᏥ. ᎯᎳᎪ ᏓᎷᎳ ᎮᎵ? As many as it takes, okay? Shall I get a new roll of tape? No. I think we got him. I can cut something here. Nice work, Richie. 60 takes, man, huh? How's the throat? I think we got it. All in all, we got it. 60 ᏳᏩᎪᏗ, ᏂᎦᏛ ᎤᏠᏱ ᏂᎦᎵᏍᏓ. ᏗᏆᏂᎩᏍᏗ ᎠᏆᏚᎵ. Ꮟ, ᎢᏁᎾ. ᎮᎾ.